በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ገድለ አቡነ ዘርአ ቡሩክ ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወእምዝ ካዕበ አዘዞ እግዚአብሔር ለዝንቱ ጻድቅ ወወሀቦ ሥልጣነ ይረድ ውስተ ገሃነመ እሳት ምስለ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ዘሥሉጥ ላዕለ ኵሎሙ አመ 10 ወሰኑዩ ለወርኅ። ወውእቱኒ ጻድቅ ብእሴ እግዚአብሔር ሰሚዖ ትእዛዞ ወተአዚዞ ለቃሉ ወረደ ውስተ ዕመቀ እሳት በዕለተ በዓሉ ለመልአክ ክቡር ሚካኤል ሊቀ መላእክት አመ 10 ወሰኑዩ ለወርኃ ታኅሣሥ እንተ ይእቲ ዕለተ በዓሉ ለአብ ክቡር አባ ሳሙኤል ዘዋልድባ ዘሰፈረ አካለ አንበሳ በእመት ወበስዝር። ወረደ ህየ ወረከበ ነፍሳተ ብዙኃተ ዘኢይትረከባ በኍልቍ እለ ተአስራ በሰናስለ እሳት ወፈትሖን ወአውፅኦን እምዐዘቅተ እሳት። ወበህየ ረከባ ግድፍተ ወምንንተ ለነፍሰ አሐዱ ብእሲ ዘስሙ አብሳዲ ዘውእቱ ረድኡ ለአሐዱ መምህር ጻድቅ ኤዎስጣቴዎስ። ወይቤላ ውእቱ ጻድቅ በምንት ግብር ወበአይ ኃጢአት ገደፈኪ እግዚአብሔር ውስተ ዝንቱ መካነ ደይን? ወእፎ ነበርኪ በኵሉ መዋዕለ ሕይወትኪ? ወትቤሎ ይእቲ ነፍስ በኅዳጥ ነገር ገደፈኒ እግዚአብሔር ውስተ ዝንቱ መካነ ደይን ወይእቲ ኃጢአት ጭሚ ወይእቲ። ወይቤላ ውእቱ ጻድቅ ለይእቲ ነፍስ እስፍንተ መዋዕለ እምዘነበርኪ ውስተ መካነ ደይን? ወትቤሎ ይእቲ ነፍስ 500 ዓመተ እምዘነበርኩ ውስተ ዝንቱ ኵነኔ። ወሰሚዖ ዘንተ ነገረ ዝንቱ ጻድቅ እምይእቲ ነፍስ አዘዛ ወይቤላ ንዒ ፃኢ ከመ ትንበሪ ውስተ ገነት ምስለ ኵሎሙ ቅዱሳን። ውእተ ጊዜ አውፅኣ እምዐዘቅተ ሞት ወአብጽሐ ኀበ እግዚአብሔር ወአቀማ ቅድሜሁ ምስለ ኵሎን ነፍሳተ ሙታን እለ አውፅኦን ቅድመ እምዐዘቅተ ሞት በይእቲ ዕለት። ወርእዮ እግዚኡ ዘንተ ነገረ አዘዞ ለውእቱ ጻድቅ ያጥምቆሙ በማየ ገነት ወያንጽሖሙ እምኵሉ ኃጢአቶሙ ወለይእቲ ነፍስ አጥምቃ ምስሌሆሙ። ወሰሚዖ ውእቱ ጻድቅ ትእዛዘ እምኀበ እግዚኡ ይቤሎ እፎ አነ አጠምቃ እንዘ ሀሎ አቡሃ መምህር? ወዘንተ ሰሚዖ እግዚኡ እምኀበ ፍቁሩ አቡነ ዘርአ ቡሩክ ይቤሎ በዝንቱ ትሕትናከ ወትዕግሥተ ገድልከ አዕበይኩከ እምኵሎሙ ቅዱሳን እለ ውስተ ሰማያት ወእለ ውስተ ምድር ወወሀብኩከ ኪዳነ ወሥልጣነ ከመ ታውፅእ ነፍሳተ እምዐዘቅተ እሳት ወትፍታሕ ሙቁሓነ እለ ሀለዉ በህየ ከመ ሙቁሓን እንተ ውስተ ቤተ ሞቅሕ። ወእምዝ አዘዞ እግዚአብሔር ለውእቱ ጻድቅ እንዘ ይጼውዖ ለአቡሃ መምህረ ጽድቅ ያጥምቃ በማየ ገነት ወያንብራ ውስቴታ ምስለ ነፍሳተ ጻድቃን። ወሰሚዖ ትእዛዘ እግዚኡ ዝንቱ ጻድቅ ተፈሥሐ ዐቢየ ፍሥሐ ወይቤ ይትባረክ እግዚአብሔር አምላኪየ ዘወሀቦ ሥልጣነ መባሕት ለፍቁሩ ትሩፈ ምግባር ዘርአ ቡሩክ ከመ ያውፅኣ ለነፍሰ ረድእየ ዘነበረ ብዙኀ መዋዕለ ውስተ ዐዘቅተ እሳት። ወተንሢኦ ፍጡነ በጽሐ ኀበ ሀሎ እግዚአብሔር። ውእተ ጊዜ አዘዞ ለዝንቱ ጻድቅ መምህር እንዘ ይብል አጥምቃ ለነፍሰ ረድእከ በማየ ገነት ዘወፅአት እምዐዘቅተ እሳት በጸሎቱ ለዝንቱ ጻድቅ ዘርአ ቡሩክ ዘይንእስ መዋዕለ ወየዐቢ እምኔከ በምግባር ወገድል። ውእተ ጊዜ አጥመቃ በማየ ገነት ወአንጽሐ እምኵሎን ኃጣውኢሃ ወአንበራ ውስተ ትፍሥሕት። ውእተ ጊዜ ተፈሥሑ ሰማያት ወተሐሥየት ምድር ርእዮሙ ዘገብረ እግዚአብሔር ሠናያተ በጸሎቱ ለዝንቱ ጻድቅ ላዕለ ኵሎሙ ኃጥኣን። ወእምድኅረዝ ይቤሎ ለእግዚኡ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዘርአ ቡሩክ ለእመ መሐርከሰ ሊተ ለነፍሰ ውእቱ ረድእ ትኩነኒ ዐሥራተ ሀባ እግዚኦ ዐስበ ጻማሃ ዘነበረት እንዘ ትትጋደል በጾም ወጸሎት በስኢል ወሰጊድ ወትእዛዝ ወትትለአኮሙ ለአብያጺሃ። ወሰሚዖ እግዚኡ ጸሎቶ ወስእለቶ ዘሰአለ ኀቤሁ በእንተ ውእቱ ረድእ ከመ የሀቦ ሞገሰ በቅድሜሁ ወሀቦ አክሊለ ብርሃን 12 ወጸገዎ ከመ ዘካርያስ ዘሀሎ በደሴተ ገሊላ ኪዳነ ከመ ያድኅን በኪዳኑ ወሀቦ ዐሥራተ ምሕረት ለዘይጼውዕ ስሞ ወይገብር ተዝካሮ ወየሐንጽ መቅደሰ በስሙ ከመ ይጸሐፍ ስሙ ውስተ መጽሐፈ ሕይወት። ወዘንተ ነገረ እመ ነገርኩክሙ ዘሰማዕነ ንሕነ እምኀበ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዘርአ ቡሩክ እንዘ ሀሎ በሕይወቱ ከመ አውፅኦ እምዐዘቅተ እሳት ወአብኦ ውስተ ገነት ሐሰት ኢይምሰልክሙ አላ እሙን ውእቱ ወአልቦ ሐሰት ውስተ ዝንቱ ነገር ለዓለመ ዓለም። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።